आयो बा, अरे कई कीमत है अणी भे की? अरे या तो मुर्रा है बा, थोड़ा पया टाइट लागेगा अणका। अरे 80 लीटर दूध की गारंटी है एक टेम। अरे दादा तू तो पया बता पया, मुर्रा है मारे नगे आ री। मु कोई पहली बार भे लेवा थोड़ी आयो कई। आ खापरो वही गयो मु, मुस्सा में धोला लट्टा है मारे, बेशा बांधता बांधता। अरे बा थाके धोला लट्टा तो वई गया है, भे घणी महंगी है। अरे 80000 रुपया मांग है अणी भे की। अरे, 75000 तो लगाई ग्या अणी भे का। दी कोनी मने पर। ओ मारा बाप, का 80 का ही वेगा रे दादा। कटे लट्टा खोल दे माता का तू मारे। हैं? कई या के डायरेक्ट घी देगा के भे? दूध की जगह कटे घी दी दे। 80000 का ही वेगा रे। 80000 में दो बेशा ऐसा बढ़िया वारी ने। ओ बा, मु तो हमजी रो तो के थी, हु पुराना मना नगे रा मारे, हु पया दी जाओगा, सीज की परख कर लोगा थी। काओ सारी सारी हजार की बेशा लेवा वाला नगे रा मारे ता थी। या हाट में घूमो और मली जा थाए। एक टेम की बाखड़ी बेशा मली जा, सारी सारी हजार में बढ़िया वारी। जाओ घूमो कोनी बा के थी यां लवारी लेवा आया, लवारी का तो पया लागे, बा ने मुर्रा है या। सीज का पया लागे। ने का रे भाई, या कतरा में देगा? अणी भे की कीमत बोल तू। अरे बा, या भे तो और लेवा ही कोनी थाका थी। अरे या तो 95000 की भे। अरे बारा बा, अरे वा 8 दन होनी आवे, पाल खाड़ी रखियो मने बड़ो। अरे 10 लीटर दूध की गारंटी है वणकी। वणके तो हाथ ही मत लगाओ थी। थाका थी या 75 वारी ने 80 वारी लेवे तो कई लेवागा वा। अरे ये तो बाखड़ी होदी लो, एक टेम वारी, लीटर 2 लीटर दूध देगा, तीस सारी हजार मल जागा। का रे प्रभु, जमी एकादी भे? अरे काकासा, अरे 80000 ने 95000 की बेशा या तो आपणे जमे, आपणे देसी जमेगा भी 30-40 हजार वारी। आपणे वां मंडी के हाटे लांगा अभी तो। अरे यूं ही आया अभी इतरा दूर। देखो काका जी, थी समझदार लागी रा है मु। अरे थी देसी बेशा वापर रिया नी सारी सारी हजार की, वी कतरो दूध दे, 2 लीटर ने 2.5 लीटर। अरे या ले जाओ एक बार मुर्रा, 6 लीटर दूध थी कम नी देगा एक टेम को। ने भे बांधोगा नी तो गांव में बंदी देगा, लोग देखी ने शान बढ़िया थाकी क्या के आदमी भे लायो यार, बड़ी मतवारी मुर्रा भे नगे आ गया। अरे अणके मुकाबले भे ही नी मलेगा गांव में थाके। तो का रे दादा, अणकी खुराक कई है? खुराक तो बता माए। खुराक के काका जी, दो ही टेम में 2-2 किलो कपाशाई खर दूँ मु। और अणके हुकलो रे नी हुकलो, हऊ बढ़िया कुट्टी, जो आपणे रजको बरसी रे, अणकी कुट्टी करी ने हुकला में मले ने दूँ मु अणे तीन तीन चार चार टेम। और अणे जो आपणे तेल रे, सरसों को तेल ने घी ने, उनको बाटणो, उनो गेहूं को नू खिलऊँ, अणे रोज खिलो रो मु 20 दन थी। मतलब खुराक तो राखणी पड़ेगा, था तो 6 लीटर दूध देगा। अबे खवाड़ो कोनी तो क्या दूध देगा यार? का रे दादा, 4 किलो तो कपाशाई खर ने हुकलो ने कुट्टी ने सुर्री ने सरसों को तेल ने, का रे तो वे तो 300-400 रुपया को मटेरियल खावे। ने 6 लीटर दूध दी भी देगा रे, तो का रे कई वे बनती। माके अतरो सारो ने बगदो अगर माकी देसी बेशा तो खवाड़दा नी, तो वी दी देगा रे 4-5 लीटर दूध तो। बापड़िया वी का रे हुक्को हुकलो, ने बगदो, ने लसण का पानड़ा सही ने बापड़िया 2-2.5 लीटर दूध दी दे रे वी। अतरी खुराक वारी भे नी साए दादा, माए टेम पे खाणो नी मल रेवो, अणे केती खवाड़ा अतरो। अरे बा, अरे दुकाना पे पाउडर का डब्बा मले, एक चम्मच पाणी में लाखो नी शक्कर पत्ती लाखो सा बणी जा। भे राखा ही जरूरत कोनी था, जाओ जी तो। ओ भाई, यूं मत हमज जो के माने कदी बेशा नी राखी। अरे 3 महीना पहले दो बेशा दूध दी री थी मारे, वी तो उपतार में बेचनी पड़ी, मो सारा ही कमी थी जो। अबे तो मारे पा हुकलो ने रजको ने सरी ने से मन मोकतो आयो है। तो अणी भले उनारा में दूध की कमी पड़ री, जो लेणी पड़ री उपतार में। नी तो हर साल ही मारे पा एक दो बेशा दूध देती रे। वा तो एलके सारा ही कमी थी नाना, बेचनी पड़ी गी है। अणी भले यहाँ हाटे तक आणो पड़ियो माए। अरे बा, हमजी हूँ, थाए कशी भे सही री है, थाए देसी सही री है। वां आगे मारो भाई बैठो है, वगूरियो। अरे, चार पांच बेशा है वणके पा। 30000 ती लगाई ने 50000 तक की रेंज की बेशा है, थाके जमा हरी की। जाओ, मारो नाम लीजो, वां के गट्टू ने मोकलियो माए। जाओ, थाके जमी जा एक आधी वण में थी। का ऊ चार बेशा वारो आदमी बैठो ऊस के? ऊ लाल पागड़ी वारो। हाँ, उको ऊ पामणा, देसी बेशा मलेगा वणके पा। सजाओ थाए जमी जा वां। नमस्कार पामणा। अरे कमेंट करने बता दो वीडियो कशो लाग्यो।